Kudoi, muzak tükoyo. Jü umakürü, jü kübe, poküsü, district level ri kübama tükono, toküsü lano, muzak tükoyo, muzak tükoyo. Khezha Khuzha Tepe Area Gaonbura, Muntaha laga basketball Basketball, football. Football, basketball. 6, 3. 6, 7. 8, 6. 23, 20. 19, 16. 22, 18. 19. 9 baje football exhibition match. Football exhibition match. PDSA official versus area president. Eneka thakibo. PDSA official Mr. Rupesh Kurakezo karone ami football etu 10 baji te thakibo. Kali 10 baja football final thakibo. Tate khelibole ase area aru centre. 3. 14, 19. 15, 19. 23. 23. 6, 6. Chozuba 19, Chokri 18. 23, 21. Chozuba 24, Chokri 21.